paling mejilena. Tapi, sendah aku nggo SMP, cita-citaku ndak nange kungen jadi putri si paling mejilena. Tapi, nangat aku jadi dokter atau pe guru. Idi, let kepena impianku lain pe tule. Edi me, nangat aku jumpa anak laki, pangeran ganteng. Sendah, let nggo dua impianku. Tiba-tiba soh aku ni persimpangan dalan, tapi aku bingung. Apakah kupilih dalan bekiri, sikel kawin, atau pe bekemuhun, sikel jadi guru. Tapi, kata kalak nde aku harus kawin sendah, ketere, aku malet kutoh kai pe. Tapi, kai si terjadi pagi de kawin aku sendah, nggo pahe petep sekolahku pe. Te aku pe mange siap untuk merumah tangga pe, anakku pe pagi pot gak kurang gizi. Apa rut amekku pe, sedih atena. Tapi, kuselengi dalan si buah ari ge, luar biasa senang ateku untuk melanjutkan sekolahku pagi, karena roh datasna. De nggo pagi lulus kuliah, mudah-mudahan aku jadi guru. Jadi ne, aku pe milih dalan si bekemuhun ge untuk melanjutkan sekolahku, buat mengejar cita-citaku.